Sanggampo 20 senti. Tiga, empat, lima. Sanggampo re 20 senti isi, ya kan? Itu berapa 60 senti tadi? Oh, astagfirullah. Cara nggahi malu nahu doan. Do Amerika nahu cara. Satodo maksud. Satodo re berarti 10. Ya, 10 sabua katodo dou to'i. 10 sabua katodo dou to'i. Jadi 22. 22 sanggampo. Sanggampo re salemba re satu. Satu pasang. Loa kau. Isi loa kau dengka. Ake 10 saya dua mbua ambil. Ya, 11 atau 12, satu to'o. Ada gak? Allahu Akbar. Dapat kotor, ya? Allahu Akbar. La ilaha illallah. Memang ahli nih kayak Abu ake. Ini Abu ini yang tersisa di dunia ini. Perenggahi mai lumu. Aina tanda cako nami e. Foto-foto biasa wa'u. Aina tanda poa. Di landa kai, maksudnya, kok mati sampai anu ya? Pasti aina e. Au di landa kai? Landa kebun lo, ede ni. Oh, di dei. Sa landa wali di dei. Oh, di landa kai, Bu? Udah kerja kondai, landa kai. Udah kerja? Udah ke Palura. Berarti kan mau landa? Sedai romo ni. Pai sia, kene pi kandede, wa'u au sia. Pala weha romo ko hanu, kopi di dei. Ne hanu jago sere. Siwa kopi ro. Ede ni, de hanu. Hei! Cou sama bau kasia. Taho ni. Di sama umbe, lo kada, anu. Ake pa mori. Conggo samiliar onefa. Pala dula mu di uma ka pusing, ne'e bunuh diri. Alhamdulillah. Wara pehe ba dou ada kagak. Wara tene ke de pehe ba dou re. Bahagia ra dou re. Nah. Arab kan ni.